Walu. Ass-a kter. شكرا. Semḥ-ay, semḥ-ay. Baṭu-agi s buca n tẓeṭṭim? Ẓrid ɣas ak wahan. Wellah yamrux xud fus. Days ijen tẓeṭṭim. Nican, nican. Xu, ɛad d abrid, d abrid. Iẓẓel lqdas xu, nna ma qama gana, ma ẓer waqt tẓeṭṭim. Xu, ɛad ɛayt ɣa jbed ɣa ḥseb ɣa days. Samḥ-ay. Days, ur cfaɣ, d acu ad tẓrid ca cek? Ma kenniw ɣinayt, ma kenniw. Samḥ, ixeṣṣ ssuʔal bɛad. Ma kenniw yuɣ. Walu? Ca? Walu? Yusmi yuɣ. Yuḍa, yuḍa uqrab, tuɣa days tẓeṭṭim, wa ufiɣ bu tẓeṭṭim. Iwa, wa ufiɣ bu tẓeṭṭim. I min d as-tqadiyin. Awa xzar. Nta di hidyucin wa s-tiniḍ. شوف أ لالة. Hada ccwaɣeḍ, la carte, walu. Kumisarya qtila tudas. Tda ɣas nnaḥ, yalla ɣas nnaḥ. Xseɣ ccwaɣeḍ-inu, xseɣ min ziɣ ani, tmenyat-inu. Ma kenniw yuɣ. Walu? Ca? Yusmi yuɣ. Yuḍa, yuḍa uqrab, tuɣa days tẓeṭṭim, wa ufiɣ bu tẓeṭṭim. Ijen tẓeṭṭim. Iwa, wa ufiɣ bu tẓeṭṭim. I min d as-tqadiyin. Awa xzar. Nta di hidyucin wa s-tiniḍ. شوف أ لالة. Lmeɣrib. Ddiɣ-k nniya, nniya lillah. Iwa, semras, semras jjib, semras jjib. Ma kenniw. Samḥ, ixeṣṣ ssuʔal bɛad. Ma kenniw yuɣ. Walu? Ca? Walu? Yusmi yuɣ. Yuḍa, yuḍa uqrab, tuɣa days tẓeṭṭim, wa ufiɣ bu tẓeṭṭim. Ijen tẓeṭṭim. Ari ca ara llaynu min diɣ ad ini. I min d as-tqadiyin. Awa xzar. Nta di hidyucin wa s-tiniḍ. شوف أ لالة. Lmeɣrib. Sadaytini. Amin. Cindi ɛyiz. Wa. Ṭawen ṭṭasirat. Wa, wa. Mara tisid ca qal faqr qamar n tɛana zid. Wa ya. Walakin ma tmci. Wa ya Ṛebbi, nec mara ctiɣ ca, in ca Allah, wa xḍa wayn. La, la, la. Rebɛidac, rebɛidac. Iwa, ṣafi. Ayyuk n clam, ha, atan cnu kis n wix, waggi xwa, lɛibad marra f zzman, ɛibad Allah, ma narmun kaya. Ruḥ nas, الله يكون في العون، صاحبي. Qac mara iruḥ nas qamam. Walakin cqanni ɣac ɛawda ḥeq Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣafi, ṣafi, cḥal bad. U tcma. Ssaraṭan, la, wa qac, wa qac. Cuf. شوف، شوف، هذا. Tʔekked ma iruḥ ama wa ma iruḥ. Aqem ẓer acmɣil qtani gid xwa, hada wac gwaɣ tani gid nda bla jo. Ni ɣamar ila qba qrab n ha. Zeɛma mji sɣa gis kut azmir. Mani, mani tasmirax, tasmirax, ma mji tasmirax. Mani tuɣaṣṣay. Raja. Samḥ a yat nḍa. Qed zid icek. Wa tisid wa tḥidi. Iḥadak. Ɛawd aqrab nawt. Ca taqrab nawt. Iwa jjid ɣac rxsa. Ḥaca, la. Cfu ǧawaz imarkan, la, la, la. Cfu ǧawaz imarkan. Cqanni ɣas. Iman. Wac tḥlif da ṣaḥbi? الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا يشعر بالسيدا، السيدا، لا، لا، السيدا، يا ربي، آمين. Ṛebɛida, ṛebɛida, cuf. La, la. Ṛaja, ssida, wellah ma. Ṣafi, ṣafi. Mara sax ca ssida Ṛebbi, aqc aqbayl xuda. صافي، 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 صافي. Ya Ṛebbi. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Semḥ-ay, semḥ-ay. Ṣafi, ṣafi. Ac iniɣ, ac iniɣ ḥac. Ac iniɣ. Waxa. أنا معاك، عيطي للبوليس دابا. Cna iɣa min ɣac. عيطي للبوليس دابا. عيطي للبوليس دابا. أنا ما عنديش إشكال في هاد الشي أنا. أنا درت خير، عطيتك صاكك وكتقولي لي نتي شفرتك. الله ينعل اللي يدير الخير في هاد الوقت هذا، شكرا. عيطي للبوليس، إلا لقاو عندي أنا 1000 درهم في جيبي. وا الشريف، راه هاد الشي كيوقع أ خويا. عيط للبوليس أ صاحبي. هاد الشي راه كيوقع. يوقع ولا ما يوقعش، عيط للبوليس أ صاحبي. مالنا حنا في بلاد السيبة؟ A uma, samḥ-ax, Allah yehdik. Ca tɣar ccwaɣeḍ, ini-as ad ay-yuc ccwaɣeḍ-inu. قالت لك عطيها وراقها ولا شي حاجة. أوراق. هادو عقليات. وحق الله العلي العظيم. عيط للمخزن أ صاحبي. آش دانا لشي مخزن؟ المخزن ما، يعني، أنا ما تحركتش من هنا إلا كانت عندي الفلوس ديالها ولا البزطام راه في جيبي. عقلية كي دايرة أ صاحبي. تحمقونا حنايا ولا كيف؟ ما تغوت. عيط للمخزن. Netta d ay d-iraɣan. Netta d ay d-iraɣan. Bac ma netta d ay d-iraɣan. Cek mani cek tuɣa? Cek mani cek tuɣa? Iwa, ruḥ, ruḥ, xec tɛiqed, tɛiqed, ruḥ. Ruḥ, wellah ila tɛiqed, داك الفهم. Ad k-istefaqeḍ. حشومة، والله إلا حشومة. Ha? Ma inu sin ass-a ki tḥenjirt-a. Cek ɛla cek. Ayen Allah lan. Ha? Abayen xak ɣuɣum, abayen xak ɣuɣum. فوق. هربتوا مع ديك الزرقا اللي من هادي المسكينة اللي تعديتي عليها. فوق. دي بركة من الله، خويا، الله يهديك. كيف داير عباية. لا، لا، Wa din walu, wa din walu. Wa din walu. Ad d-yas lbulis. Ad d yas lbulis, انت هنا. غنشوف، غنشوف. أ الشريف، أ الشريف، راه دير. شكون قال لك كنسرق؟ كنقول راه بيدخل. لا، الحوايج ديالها، الحوايج ديالها. راك هنا، غادي يجيو البوليس دابا، راك. شهد، واش واخدينو، شهد؟ Tisid ca? وين كسي خد هذاك السيد؟ الله يهديك، الله يهديك. إيه، الله يهديك. الله يهديك. Araḥ, araḥ. Wc-ayi-d ɣir rcwaɣeḍ. Wc-ayi-d ɣir rcwaɣeḍ inu. Man rcwaɣeḍ? Necc war ɣari walu, bnadem. Ma lmacakil tewqeɛ da, tfehmed? Dinni bnadem. شنو غا ساقب, teksim, ɛzizi, راه غادي. War c ẓrix ca, min xedseɣ ariɣ. Cek teksi, walu min tegga. Ɛzizi, nniɣ ɛzizi. Wac, war ɣari ca. يلا يقرا بالك. يبدا التسليم وهذا يعلم في دوا. Waxa necc war ɣak, انت اللي جاري. Ruḥ, ruḥ ɣar ccɣer. Araḥ da, a uma, araḥ da, araḥ. A ccuf, xzar da, yewḍa-yas ubursu nnes, كان abursu. Manaya ɛemmar yewqiɛ, a saḥbi. Manaya min das-nniɣ yewqeɛ. La, la, min tzaḥ ca da Uma, uma. شوف، يروح يمشي. Jj-ayi d akides, وتجي kides. Jj-ayi d akides. الله يهديك، الله يهديك. تجي مشان تكور جارهم. 100 alef. La, ma min ɣa tẓared? Teksid tmenyat, tẓared. غادي نشوف شحال فيه. اش غادي تشوف؟ ما فيهش. واش كان فيه 100 ألف؟ Tazzu tkemmer. Aqqac teksid-t. نكمل، Aqqac teksid-t, تقريبا. Waxa, yewqeɛ شي حاجة ɛenni. عندك 100 ألف؟ شوف، شوف، اسمع. داك البزطام ما كاينش حتى 40 دولار. علاش؟ ها خويا، قد تبيني كبرات هو، انا حافظني سعر. هذه نو سيفك باي. دينا ذاك. سيري عند المخزن. يلا نروح. فين غنمشي؟ ولا ما نتفك معاهم؟ Bedd, bedd. راه نتوما خطيرة هذه. اش اللي Waxa, bedd, bedd, تصور بعدا, bedd. Araḥ. اجي، ها غير اجي لعندي. تعورض. صوري راسك. تقودان. اجي، اجي. تقودان. واه، كنخاف من الله سبحانه وتعالى، ما خفتش حتى واحد انا. شوف. شنو تيقول, cek? كاع تسير هذيك السيدة بلا شي، باقي, cek هنا. السلام عليكم. يلا. ودي عبروك، ودي عبروك. شوف، الصراحة، دي سيمشا، فهمت، تنايدو ما ديها حمس، شي دار تقنص صافي دون. يوزن وطاري خبر. خوش، يصير تسميتها. يصير تسميتها. واه، شحال بغيتي صاحبي؟ تسمني؟ 100 ألف. 100 ألف. نهضر rcwaɣeḍ. Necc lḥamdu lillah, yak? War ruḥeɣ mani. Cek tennid belli La, qa war ruḥeɣ mani. Belli bac 100 alef nwem. Mara qa ad tewced tmenyat, ولا tmenyat, cek qa. Ma انا هذيك kumisariya, umi cek i ɣa yinin? Yallah, kkar. Yallah, ad truḥed, a nedar, a nedar. Cnu, ma teddart-k day-i, qa a nmeksi. Cnu, ma teddart-k day-i, qa ɣir a nmeksi. Xu, ɣir انا min zi ɣa niggʷed. واش قد سي قير؟ شنو هو صاحبي؟ لا، لا، لا. شنو ما درت كداي، قاع، قاع. Wac necc? اقسم بالله الا قاعد الطاكسي. Qa ad yeɛwar, qa ad yeɛwar. من غيار، من غيار، من غيار. ما دير ما تخاف، ما راك دير. ما دير ما تخاف. Aqqa-yi qqimeɣ danita. U nniɣ-as yemken tmenyat. Ccuf, wellah, wellah, wellah ma ksiɣ ca n rḥajet. Cek qa ḥram, wellah. ما دير ما تخاف. Sidi, ma ɣark ca min ẓrin. Xuc, min zi ɣa niggʷed? شو وقع، مالك؟ والله ما بخاكيش. Ci simat n zzat tiggur, ما يسمح. Huwa ṭam ɣa nit, زراعة, cayeq. La, sidi, abursu. Nettat teksi abursu. Teksi-d abursu, ha. والله إلا حشومة، صاحبي. Ḥcuma, ḥcuma. Cek, qqaɣ-ac, min dinni d imezdagen. Wac tbeddid qaɛ? Cek, qqaɣ-ac lwaqiɛ, min dinni. Iwa min ɣa negg? Rexxu tmenyat ruḥent, rcwaɣeḍ ruḥen. Ma yewqeɛ ca manaya, الله غالب. Cek aqqa min dinni. الله غالب. ما دير ما تخافش. زعما قاع. Iwa, mara fettcen, jebden-ac ca n tmenyat, mamec rexxu? ماش قلت لي؟ Tmenyat n tḥenjirt, taḥenjirt, ssiyda. Fettec. Kifac ɣa ifettec, ifettec da? انا ما نتفتش. A naḥ ɣar PJ, a naḥ ɣar rmexzen rexxu. Ad tḥemmer lmesʾuliya. Wi yeksin tmenyat, wenni ad yejbed, wenni d i ɣa yejbed. La, la, cek qaɛ qaɛ d amezdag. Cek qa rcwaɣeḍ, الله غالب, bac a nhenna, qa yejbed. Cek, ma yewqeɛ ca manaya, ha jbed. Ad tewqeɛ i wečma-c, ad tewqeɛ i yemma-c, ad tewqeɛ i أي وحدة. Iwa fekk manaya. Iwa mara war ɣark ca, jbed, cek d amezdag. Manaya qa itewqiɛ mani ma, a saḥbi, قلنا ضايع خسارة. Ki raḥ mamec, cek war tjebbded, necc war tjebbdeɣ. Waxa zeɛma mara war ɣar-s ufin 100 alef frank. Ad afen 100 alef frank. Xuc, 100 alef tuɣa ɣari. Ṣaḥiḥ, ṣaḥiḥ, a naḥ ɣar rmexzen, da war tewqiɛ bu ufettec-nni. Ɣar rmexzen, rmexzen rexxu, PJ rexxu, lqaḍiyya 200 alef, ɣar rmexzen rexxu, ad tẓared 200 alef, ad tẓared kurci. Bac ad yiri ufettec-nni. Cem i d ɣa yawin ɣar rmexzen? Iwa bac ad tessned qa lqaḍiyya ما بقاتش في 200. بقاش شغل. Iwa a naḥ rexxu ɣar rmexzen rexxu, ɣar PJ. انت، انا شفرتك؟ عيط للبوليس. عيط للبوليس، هو يحكم علينا، على العقلية كي دايرة. البوليس هو اللي يوقف معايا. ياك ما تحركتش من حداك. إلا لقيتي عندي 1000 درهم ولا بزطام، كنخلص لك اللي عجبك. هذيك الساعة البوليس هو اللي يقضي الغرض. أما باش ندير الخير وتصدقي انت تقولي لي أنا شفار وقدام هاد الأمة. شكرا. Iwa wi t-yeksin? In-as wi t-yeksin? قالت لك شكون اللي داه ولا شي حاجة؟ شكون اللي داه؟ الصاك طايح، هزيناه مديناه لها. شوف، غنقول لك حاجة وحدة. البوليس. Araḥ da, araḥ. سمحي، سمحي. Kidi, والله ما سبقت عليك. Mneɣ kidi. Mneɣ kidi. Mneɣ kidi, rexxu. Mneɣ kidi, walu. صافي، جبد. كاميرا خفية، كاميرا خفية.